Ini kemana kita ni, Wani? Ai, bisa ni. Ada, ada. Kaban depan. Kita belakang be. Oh ya, ke depan lah. Jadi aku di mana, Beko? Aku di motor di belakang kau cuma. Tak boleh kuat. Aku di motor, aku nyampe. Aduh, anget banget. Ai, Ati, Ti. Ati, belanju, Ti? Iya. Cantik dengan ni. Kebilo dengan nyampai ni? Ini barusan. Oh. Eh, lah, kita balik rumah. Banyak ada oleh-oleh. Minta, eh. Begawe apa kau, Ti, di Palembang? Di toko pempek. Aku ada lowongan? Ini udah penuh semua. Di toko aku mah udah nggak ada lowongan lagi. Pempek apa? Pempek gandum, pempek ikan, Ti? Pempek ikan dong, masak. Oh, ni iwak belida je mau. Iya. Ya, mampir ya ke tempat aku ya. Ya, ni dah kami langsung ke umah Elmi. Lain kali kami busik, ya. Iya. Mana si Wani, Roh, kata tu? Itu lah lama tunggu, sini busik. Dia mana dia? Kita busik dah Ati. Masih banyak nak matak oleh-oleh tadi ni. Mesti cap duit ni. Kebas. Ila-ila Wani, malukan nian. Wah. Sudah sini, sini, nuntut linjangan be dulu. Sakit kan? Tahu aja, apa tadi? Tegal awak tu terkelido, kemana? Wah, ini terkelido. Tadi malu kan? Gila, kami nuntut linjangan. Kita dapat linjangan. Sini dulu. Bertemu Ati di jalan tadi ni, Wani. Oh, dia sekap habis tu dia. Oh, belanju Ati, eh. Au, belanju, tadi temu di jalan ni, Wani. Ada tak perubahan maksudnya? Eh, dek, mesti cantik kita ni. Iya, eh. Iya, ni mekai ni jadi berbahasa sekota berteman, awak merantau di Palembang ni lah. Aji anu ni. Oh, bahasa lok mana dia? Biasa je lah, mana? Mana je dia ni? Cak-cak iyo itu. Oh, merantau di mana maksudnya? Palembang ni lah. Oh, iya, Palembang, Palembang. Oi, Elmi, aku tengok mulang belakang tegal lah. Au, au, ni. Apa tu di mana? Aku di jalan tadi nak ke mana? Cucu di kami semuanya. Ni kuan pai tekina, aku bilang nama aku. Au. Apa agak kapan? Kalau aku nonton, yom, kapan agak? Agak ama aku, kamu kampung ini, aku ni. Nasrani anak aku. Yalah, dia tadi gitu pula cuit-cuit ngan kita. Kasihan, kamu semua ni minta kareng tu kawan. Eh, tarah apa dia tadi, Roh? Dia tadi belagak, oh, pokok. Aku kaji, oh, kampung dua ni tu. Oh, bukan, anu cak belagak nian tadi ni. Sikok tadi ni berjaket. Kalau kuan kamu di kampung kamu ni rasanya. Sikok baju pendek tu tadi ni. Berarti rezeki kita di kampung ini ni. Oh, ini dah, dia seragam ni, kami tadi ni. Dia tadi kami kan, dia ada kami menegur kita ni dah pula, oh, baru tahu. Au, ni. Dia motor, oh, Wani sudah. Kau alap bu orange warna tadi. Limau kali orange. Wah, alap nian cuma tadi ni. Duk mendapat mana situ ni dia. Aku sekarang habis. Oh, kamu mendapat. Oh, aku masuk. Aku merawak aku rasanya ni. Eh, dia merawak. Kita mesti habis mana? Gila pula. Kata di kampung kita nang belakang itu. Kajet kolom ni. Siapa cuma ni? Oh, kuan aku. Bakok, Sidit, Seterus. Oh, mantap tu. Salah. Salah kamu. Kau aku Sidit. Itu dah jalan lagi. Itu dah berangkat. Au, masuk namanya itu ni. Gila apa namanya tu, bawa dia Wani ni. Penting motor, oh. Siapa? Cuma motor. Wah, nyala, nyala, Bakok, Sidit, punya Seterus. Gila apa kau kami motor, oh. Cuma motor Sidit apa motor Bakok, Seterus ni? Motor Bakok, Seterus. Yakin kamu itu Bakok, Sidit nian ni? Yakin, yakin, kampung. Sabar. Salamkan dang, ya. Jadi dia menyalamkan. Oh, dia namanya kenapa dia menyalamkan? Ni lah, tu nomor HP dia, ais kaban tu. Aji uu, HP kaban ni. Hanya men kami lah dapat nomor HP aku, aduh, kau kami. Eh, mudah lah itu. Masa lupa ni Wani ni. Ke kita acara kami. Acara yang ambil serban. Banyak, oh, gila, buta budak kecik nah ni. Serban tu lah. Lu jam dak cek sini. Itu aneh. Au, ngapa lu online? Sini masalah dengan. Balik, Roh, jam berapa aghi ni, Roh? Au. Au, ni jam berapa wah gini? Nak tertiba jam. Jam 2 mesti bangun, jam 2 bangun. Maklum, terbalik gua kacamata. Dia main balik ni, maklum. Lah, kan tu belum nomor HP tadi. Au, dah nak ambil HP je. Telepon anak balik. Oh, jangan aku kepitangan nomor sini. Tenang bae. Eh, kita kan balik, balik, ah. Jangan lupa janjinya, balik, ah. Kong, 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 kong ini. Ini ibarat radio nongkrong kat sini, nongkrong. Itu dapat sini. Nano? Tahu. Pasen ste. Kinoan kino bangun itu. Entek kalau udah, entek kalau gua jawab udah. Urut itu lah tu, eh, lokak ste. Ini. Mana baik, penting sen, oh. Nano? Ubak, aku balik. Ngapa kamu balik nih, Ti? Aku jenuh, Bak. Di Palembang lagi banyak covid, takut ketularan. Banyak matak sen kaban ni? Banyak, ini sekoper, Bak. Udah masuk udah dalam situ, kaban ni, mandi lah. Kok kena corona, minta aku ni, kaban ni, ah. Iya, Bak, dari tadi gerah banget, kena asap maruin. Mandi dulu, ah, panas banget. Ai, gerdu be ni, Ati balik ni, naik corona ni klo. Mana lagi ni, oi? Adek. Ijang gitu tuh. Panas lagi nih. Jadi ini salah, kalau panas salah, hujan salah. Panas nian. Udah, udah. Motor pe pulos kaban ni, nah. Ini, Bakok. Oi. Kamu. Ada jembagan kamu tadi. Masuk. Ya, lokak tu, Bakok. Ya, lokak itu, Di. Masuk itu, Di. Nano? Au, Bakok, ngapa kita pacak acara? Au, Di. Mak dau, linjang buyo. Tadi kamu sikok surang, sekarang sikok agam kaban, sikok agam kaban. Dia mau, pagi kami busik. Au, nih, pagi kami tunggu busik. Kami kuluran. Ya, kuluran, nih. Nah, lokak tu. Wah, ni lokak. Allah. Dia lagi lokak sen kita. Pagi kita busik lagi. Au. Jam berapa pagi? Ya, agak siang, jangan akap igo. Jadi, begitu. Aduh, ini. Aduh, aku rasa Ati, Ati. Ati! Ati! Ini mau baju. Mana lelek preman kemari, ya, nginyam mo? Sudah dihabisin bapakku. Oh, oke. Nek galo dengan bapakku, mau kemana kalian berdua? Dia lagi ke rumah Elmi, Bang. Ngapain rumah Elmi? Ai, nongkrong, empat. Sakit, rasa bapak pacul. Hati-hati, awas. Tunggu, Roha. Kita main. Mano serohangan Wani ni, uji nak ke sini. Itu anu lah, betul lah. Ya ini no, dia omong panjang. Hati-hati, awas keriduk lagi ya, ke. Sini lah, mau kami. Hati lo sebab sakit gol mau baju mau. Duduk, sini. Mano lamo kau? Sini bae kau nanti. Terus apa dijan yang gindu, aku dijan. Kau gindu angin ini. Sedikit. Apa sakit ni cak la pulang. Iya, sakit. Ada pajuan, oi, kamu la kata pajuan kamu ni. Nah, makannya. Bondingan. Iyalah. Bonding, berduit saku ni dengan. Kan yang aku dapat jani. Aduh, panas tu ni. Wani dengan kau saja mepak sekitar ni. Kita sini ni saja nemui lanang cak ni tu. Wani ni dah kira hai. Ayo, sama bebek ku ni, gilo dengan ni. Oh, cerai dah. Amak kalau ni. Mau. Aman no lanang duit tu kemari. Oh. Sabar be pulo dengan. Sabar bae, ke sini dan jerang lagi. Tunggu bae. Kalian ngomong siapa sih? Ai dia mah dengan, kelinjang plus dengan. Tawas dengan cowok sini ya. Tinggi dia dengan. Oh, burungnya tu kalau. Ini pas lah, ini mengimakan lamo. Ah, lamo Wani kalau gelbok yo, sekitar ni Elmi mano jemonyo. Sabar pulo dengan, ada masalah. Aku dah jerang lagi sampai. Kita mending lamo tegalau kata jemonyo. Dah, dah, dah. Panas galo. Abis bang bibir aku ni. Ya Allah, muka ke sini. Aduh, haus banget ya, guys. Minta air dong. Jangan lupa, yes, dia. Nggak ada WC ya? WC, WC. AC, bangun. AC, bangun. Perasaan WC. Bisa, bisa, bangun. Itu AC kata WC. Oke, kalau kami di kota Palembang, kami WC, bukan AC. AC. AC, AC. Ini pulo mano sok gaul menduyo, eh. Bapak, sini singgah dah. Oh, Wani. Ke sini. Apaan sih kalian? Assalamualaikum. Salam. Anu, sesidit ngari bakul lah, mau tegal lah. Itu aneh, orang boleh pajoan ke kita ni. Aku lah berhak tahu lah pajoan. Bebeli kak ini romo rohangan Wani tadi ke sini pulo. Nah, ini lah dia orang dua lamo tegal. Itu lamo tegal. Lamo kau. Mano mau terus, kamu lamo tegalau ni. Maklum, nak begaya, nak betemu ni gadis eh. Orang boleh duteng kalau digi. Mano jemonyo? Kelo jerang lagi datang deh. Wah, bila siang kamu kelonjok sen. Nang be tunggu ada. Sebenarnya kembo kami nemu yo ruh. Keletik galo deh. Agi lah pulo, ambek duit tu bae. Tu, cuman kawan kau mulai tu bagi hasil kami es. Jangan nedo. Nedo? Eh, lawan dipakai jendela, malukan pulo. Itu anu. Ini mak itu ni. Bagi di jendela ada. Oh, cantik. Nah, itu nah, jemonyo la santai itu nah. Nah, jemonyo la ke sini, kalau batak motor pun raya, wih, bro. Mana kunci motor, oh? Nah. Siap, es. Assalamualaikum. Salam. Sini. Duduk. Duduk. Duduk lah. Sini. Taruh yang semua. Mana semua? Kata tajun kamu di sini. Belum tak tajun kami. Koi, ada siang terus bungkus tu. Ha, Wani, kami pergi dah ini. Eh, kau dah, eh? Pergi dah ini. Dem deh. Dah klik duk aku. Elah, dek, kita ke rumah Cik Sop be. Mana, Kak? Rumah Cik Sop situ ya kita. Maluan aku ko. Tapi pas maluan pe lah. Astaga. Ini aku suruh sini. Kata dia mau minta sikok. Duduk sini bae, Kak. Dia, dek. Maluan ni dengan awak alam. Nedo, Kak, maluan tu. Ni cakap penting nasi aku ni, nasi aku. Oh, makasih, dek. Di mana kamu sama ini, Kak? Pet kina masuk. Ai, di dusun ni lah, pada aku, dek. Pet popok, bes, gitu ni. Oh. Nah, macam kau duduk sini, dek. Dah, kamu duduk sini dengan lu. Mana kamu teh, kamu tegalau, kami nunggu tadi. Jauh, seteka. Terus, oh, jauh, dek. Oh, belakang sini, ya, semua orang. Masih jauh main seteka, demi kakak balik setereng. Nah, siang aku main kapan tadi? Menurut kakak ni tu, siang ni. Kakak sen bae, sebenarnya. Iya, sen bae. Duit bae, mana ada, dek? Berapa, Kak? Berapa kamu ado, dek? Di mana? Ni, yang kata lima, Kak. Aku nedo. Oh, 5 tahun punya buyo. Oh, nedo lah. Terus 12 ni keluar ni, dek. Yang 100 ya. Kasih, dek, ya. Nedo, nomor HP-nya kamu, nedo? Nanti pinjam uang aku ni, Kak. Ya, berarti masih ado harapan kakak ni. Masuk, kakak. Alap o dengan ni. Mas tahu. Namping lagi, Kak. Alap o dengan ni, dek. Besak tinggi bungas putih o. Oh, sakit. Nyut-nyut, sakit galo. Dia nak lihat tu, Kak, sesenai bae. Ambil ni dah song tadi, dek. Ni dah, Kak. Lo marah yo, dek. Dem pelah kita ni selama ni tu, dek. Udah, Kak. Oke lah. Masuk, Kak. Awak lah sesenai kakak ni, dek. Alap o dengan ni. Yo, luka nyut. Dia nak nyut, dek. Sekumban jantungku. Sebenarnya kakak ni lah lamo galak ngen dengan. Jadi lah jadian segitu ni. Ya, kamu tu lah. Ya, sebenarnya aku lah lamo pulo ribang kakak pertamo ketemu kemari. Sebenarnya, dek. Ni ya. Eh. Oi. Aduh, Wani ni. Petang ini. Balik kita. Balik kita rumah ni, lepas rumah bapang, kapan ini ni? Oh, dem pelah, anu, balik. Dem pelah, kita balik. Dah. Dek, kami balik lagi. Jadi ke mana, Kak? Ya, pagi be, ngulang lagi. Ni anaknya. Au. Dem melah, pagi kita ngulang lagi. Ya. Janji. Kita ngambil motor ke umah Elmi na, ya? Ya, balik lah. Ya, Dek, balik lah, Dek. Au. Pagi kau. Au, Dek. Dengan ni pulo, oi, jemo lum sempat jadian, nak gacang nian. Mana kita pada bakang kita, oh, keluar. Jadi pagi kita ulang lagi ketemu. Au. Jadi yang kamu sedua tadi. Eh, mano pulo, kami tadi lah cium-ciuman tangan, kamu mantau gacang tegalau, eh. Yang pagi bae kita janji lagi, eh. Ini pagi ke mana? Dia ngajak janjian pagi, oh. Jadi kito nyuruh Elmi be ni. Au, kito janjian parak rumah kito be ni. Au. Dem melah, amo itu kito balik dah lah. Lah, pamit lagi Elmi, oh. Oh ya, kito lagi Elmi dah ni. Kito minta kata orang pagi. Au. Dem melah. Jod, woi, mano sejemo rombongan dua tadi, udah belum sedia? Lamo tegalau. Itu aneh, lamo tegalau. Iya, kau ya. Elmi. Mana dia? Oh. Ngambil motor. Macam tu, Es. Ya, itu ah. Nah, macam-macam. Oh, minta nomor siapa? Ati tadi? Oh, Ati. Kau. Ngapa lah, agam Ati gimana? Ya, agam ngan Ati. Daripada ngan rombongan itu. Melenting. Melenting dah. Oi. Cik, cakap pula ambil duit tu ni. Ai, kaban lagi lah boleh. Kami dulu. Boleh ke? Kamu lah boleh pula. Makasih ya. Eh, Mi, nak balik lah ya. Naik, naik, Es. Au. Ya. Hoi, Sidit. Hoi. Motor tinggal. Oh, ini motor tinggal. Alah, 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 hujan ini mentang apa duit banyak. Boleh sen, kita makan. Yo, sama. Alah, Jod, kan ke warung aja. Ke warung, Bra. Ini lagi dia pakai di situ. Tidak sabar aku ni. Kelinci mulu ni. Biasa, Es, kita belum badu. Ih, Bang Jal. Najis deh. Kau pakai bau bini, ah, Bang Jal, berapa lama nak kena semua? Bang Jam ni kau. Ah, baik kamu lah. Pastilah. Iri itu kamu, eh. Iri, ngapa baik kamu nginjak? Pokok kami pagi jadian. Kamu dia, kami jadian. Dem melah, au, ndak balik. Sakit kamu ni. Ngiri, sakit itu. Mano, jadi nedo sekito janjian ni? Tino melenting luak nangko mari. Jadi, kelo aku nelpon, oh. Jadi telpon, itu harus, kita ni dang buntu, Es. Ya itu ah, siong pek kan. Kone doh, dia kemari jo pulo siong, Es. Ya aku mari njuk siong bae, kaban lemak, njuk siong, njuk duit pulo. Yo lah pulo, itu pulo gunonyo, mano selinjangan muno tino itu, Es. Telpon na dah be lah. Aku nelpon, eh. Eh, telpon na. Kau dah ya nyo. Mano, nyo ni ya nelpon, Es. Aku nelpon lah. Halo. Halo, maaf ini. Ini Ati, oh? Siapa ini Ati? Oh, dio gawe, Ti? Lagi duduk-duduk bae. Ai, lemak sedengan e. Aku ni Sidit. Pas duduk di bangku itu ya? He eh, waktu di rumah Elmi. Oh. Lah matikenyo. Alang sombong anak mangjang ni. Udah, telpon, Es. Ai, nedo angkat, oh. Ya, Mas, oh, angkat, oh. Ni ya, na telpon na kaban dewek be, kalau nak kaban ya. Jadi, mau nelpon orang itu. Halo? Halo? Di mano, Dek? Di rumah, Kak. Jadi nedo kelo, Dek? Jadi, ini. Kelo kita janjian depan rumah Elmi be kelo, Dek, ne. Oh ya, berarti kami mesti keluar, oh. Matak siong ngaghi duit kelo, Dek, yo, kakak ni dang buntu nian soalo, Dek. Oh, au, aku nonton lagi Wani, eh. Au, Dek. Dem, Dek, yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ya ampun, eh. Mana Wani ni? Jadi ni janjian sehari ni. Apa ini? Langsung video lagi? Langsung. Ni nak mandi lagi? Ah, mandi gua tidak jahat. Weh, lempeh lah. Lempeh lah. Ya, motor katek kita ni, Es. Kita minjam motor bapang Adi. Motor besar kalau, au. Au, motor besar tinggi alap, au. Yalah, tambah keletik nanti ni itu. Au. Boleh, pacak tu bangun ni, anda. Yalah. Boleh lah. Laju kita. Dit, mano bapang? Umo, di mana? Minjam motor, ah. Ke mana? Mau laju, nak janjian, sana ni. Oh, ya, gila. Lalu dem, katokan bapang kaban deh. Yalah. Nyam lah, yuk. Wah, deh, nedo sabar lagi aku, eh. Nah, ni na Wani, oh. Jadi, sini kudai, dengar anu. Tadi Bakok apa ni? Anu, duduk sini kudai, dengar anu. Bakok lah nelpon aku. Ujo, kita jadi ni, jadi sehari ni. Ya, jiku jadi, jiku ni. Ya, jiku ini cuma dia katek sen, siong, jiku gila, jiku ku ngato Wani, kami matak o ni. Katakan ni. Dengan apo belum besiuk ni? Oh, yang ada pun itu besiuk kayak kebalik. Jemo lah cantik lah ini. Jemo lah besiuk. Au, ni lah mau yang oke, siapa be? Dua deh. Yang mana rombongan ini ni? Antak rombongan ini, eh. Dia mau lari sini. Lamo tegalau, deh. Dem, kita tunggu kudai, eh. Rohaila. Tadi kan lamo tegalau jemo nunggu, habis pulo bedak aku. Habis sekolah siapa tadi? Ya. Nedo sabar aku. Tuan ni, dua dia ni. Nah, ada Bakok ngan Sidit rumah kaban ni? Kenapa kamu ke rumah kami ni? Oi, kami nak numpang janjian. Dengan keperangan Wani? Au. Oh. Lama ada dengan, eh. Aku gacang balik, sudah rumah kamu ni. Kau batak sen dengan siong tadi? Ada, oh. Mana orang hilang? Balik, nak gacang balik. Tu aku ni. Kan aku ni dah. Mandi nedo, es, kamu seduo ni nak janjian? Ai, nak mandi. Bila jajaat, oh, nak mandi gos. Busuk bae, masih nak mandi. Parfum tu. Elmi, Dija. Ayo, duduk sini. Kamu, eh. Cantik, oh, seksi, oh, kawan baju kuning. Ya iyalah. Lagi kau. Lagi kau. Geser lagi kau. Situ lagi. Nah. Dah, gede es kamu dulu. Ai, Elmi, banget ngaco keluar, kami abang ini baik. Ngusir, dah. Aku ni mak nganggur ni, siap, eh. Ini upaku, pula dengar. Lama-lama, ngani? Kami upah saya, eh. Ya Allah, ngeu. Eh, Kak, batak JJS dah, ini rayau dah, motor alap, nganti bae motor kamu ya. Ya. Motor banyak, kemana pergi? Yalah. Ngapo dia nganggur sama Puan ini? Kalau ke sini. Yang amigo. Au. Nama ego, au. Hei, janji kita. Au, telepon be. Langsung naik, au, Kak. Au. Ah, hai, Jak. Woo. Bepaut. Dadah, Wati. Mandi noh kamu tadi? Mandi lah, Kak, maso cantik gaul ini dak mandi. Ya busuk, angin nak ngantuk kamu ni, oh. Dek, boleh numpang bekendak? Kendak dio, Kak, ini siang tu dem kebelikan lah. Ya, motor kakak ni katik minyak. Jadi? Minta sen lah. Duit berapa, Kak? Ya, berapo kamu ado? Kena, ya, kena bayar, ya. Nah, 100 ni. Ya, jadi ya. Makasih, Dek. Kemana lagi kita ni, Dek? Ya, tahu kamu tu lah. Yalah, kita balik lah. Ai, masuk kacang ungu, eh. Yalah, petang pagi kita ngerayau ke gunung, apa ke mano. Nah, dia memang belum ke Wani tadi. Kita ngai Wani tadi dah. Au lah. Lo, Dek, ngomong lagu mak kamu ni, Dek. Masuk, kakak. Pindah sini, Mek, kamu, Dek. Ndak lah, kakak buka mas tipe. Pindah sini, Mek, lah, kacang, ah. Lagi kau. Kata none, Dek, sepesanan kakak tak Roha tadi. Ya, ini Kak ni, nasi yang ngiseng, motor kau. Au. Siang sudah kecil meko dan. Wow. Au. Ini sana. Gila us kamu ni, Dek. Kasih, Dek, ya. Nyebeling jaman. Buat labu kalung ni, Dek. Emas bukan sini, Dek? Emas ko sini. Masih pulo sepuan ko. Lagi zaman kini makai kalung sepuan. Jak, timbangkan be lah rombongan tu tadi lah. Kuan jalan tu. Kuan kan dia sampai rumah kami, Pak, pas hidup nimbang kemari. Yalah, kita makan-makan. Men mas minjam dai, Dek. Jangan, ko kalau pangkung. Ko kemik kalau kami, Dek. Minyak kue, mana ko? Elah pulo, minjam be es, Dek. Takut aku ko. Eh, nedo, ngapa takut nak mampus, eh? Ko kapan tunjuk jemput tu, Dek? Nedo, elah buka, Dek. Minta buka, Dek. Tu bukan di studio, mana, Jak? Yan. Senang ya. Au, kampe dia dah senang ya. Nedo, minjam bae, Dek. Gigi becek, gigi. Pinjam bae setegal ni dah. Kau dengan ni besar ke dalam. Diam, diam. Dapat, dapat itu. Dapat itu. Terus tu kau. Ai, Elmi ni maso nian Elmi ni. Siapa tadi Elmi ngimbang nian? Mas kita ni kau. Ini mah, tunggu kena perhatian tadi. Tak katakan, oh, Dek, oh, Dek, ngapa putus kalung, Dek? Nah, ni, nah. Sini dulu balik, nah. Balik. Balik, lum. Kita kok. Senai bae ni, oh, Dek. Sakit tuan ni. Aduh. Senai be pulo dio, turun motor. Ya kamu, eh. Oh. Aduh. Kalau aku, kita balik. Yalah, balik kita. Balik kau? Balik dah, Dek, Yuk. Kami balik dah, Yuk. Memang makasih kan ni. Au. Ni ada kau. Tahu, Dek. Nedo. Wah, dia tunjuk kalung, oh. Tahu, kalung dia. Kami balik, Yuk. Balik, Yuk. Dah senai, kan, Yuk. Kalau ni kita balik pulo, balik. Ayo, aku. Mana kau ni, lu balik tadi? Tunggu bae rumah. Ati-ati. Oi. Yalah, yalah. Nyapu. Tapi pamitin dulu sama bapak aku, ada di gardu orangnya. Ubak, aku mau pamit ya. Nak main mana pulo? Mau main sama teman-teman. Au, Mang, kami nak ngerayau dai. Nak ngerayau ke mano? Rayau sini ya, Mang. Mang, kami tu belum siang. Siap lah ni? Gila, ambil ah. Dek, ni Mamang nian. Siang ada, siang. Siang ada, dai. Mang. Jan kami ngerayau dai, Mang, ni. Ayo, ayo, ayo. Beguyur be kamu. Au, Mang. Pergi ya, Bak. Roha, Wani, palos kamu. Dua ni bang punya cek tadi. Mau. Dengan kalau habis dengarin aja lanang. Dia bekal dia. Dia mau dengan macam-macam masuk pula. Tiga, kamu beli bangun, kamu linjang buyo, Pak. Apa, mana Dija? Dija, janjian dengan Sidik, seruangan aku. Isi, tidak percaya kami. Tidak percaya, tidak percaya. Masuk, ini kami anak kembali. Balik kau ni apa sih kita ini kali? Linjang buyo ni anak malah ini. Kalau kau mampu, Johnny. Ini kalau dengan kalau pulang tu dilepas ini. Lakuin dong kau. Balik kalau anak aku. Apa kamu suruh ni? Wani, Roha? Kami budi lanang, kami. Nah, wala budi na ni lanang. Kelinjang tu yang ini oleh ngembandon ngani Roha. Dem tu, senya di tino ni, ketigo lanang ni ragam, senya buyo. Au. Mane nedo? Dem balik kamu seduo, lagi petang, purik bapang kamu pulo kelo. Wani, balik dah kita, Wani. Eh, purik bapangku, purik masku bapang.